Пермскӧй крайын национальнӧй политика нуӧтӧны «Общество и власть» нима государственнӧй программа пытшкын. Эта программасӧ оланӧ пыртӧны уна государственнӧй орган. Нія сувтӧтӧны быдкодь моггез. Губернаторлӧн администрация отсӧтӧн уджалӧны издательскӧй проекттэз. Чулӧтчӧны межнациональнӧй форуммез да мӧдік ыджыт мероприятиеэз. Коми-Пермяцкӧй округлӧн делоэз сьӧрті министерство эта программаын сідзжӧ нуӧтӧ паськыт удж. Мийӧ зорӧтам коми-пермяцкӧй кыв да культура. Ме бы висьталі, что эта уджын миян эм кынымкӧ направление. Ӧтік направление, медодз, это поддержка этнокультурнӧй сфералӧ. Мийӧ старайтчам керны сідз, медбы миян организацияэзлӧн, миян отирлӧн вӧлі стимул, вӧлі интерес уджавны эта сфераын. Медбы пыртны оланӧ этнокультурнӧй проекттэз, медбы гижны кывбуррез, сьыланкыввез, висьттэз, керны мӧдік удж коми-пермяцкӧй кыв да культура сьӧрті. Национальнӧй культураын уджаліссезлӧн да гижиссезлӧн удж оз кольччы вниманнётӧг. Быд год округлӧн министерство премияэзӧн аттьӧалӧ бур уджаліссезӧс. Творческӧй отир мыччалӧны кужӧммез, зорӧтӧны коми-пермяцкӧй кыв да культура быдкодь конкурссэз пырйӧт. Миян эмӧсь конкурс этнокультурных проектов. И мийӧ сетам гранттэз, медбы этна организацияэз гранттэсӧ видзисӧ именно этнокультурнӧй проекттэз вылӧ. И вот таво, например, мийӧ сетім вит грант, и думайта, что не весь. Архангельскын эм ӧні наличниккезӧн галерея, «Арт-кад» лэдзис этнокультурнӧй карта Коми-Пермяцкӧй округлісь, общество «Югӧр» материаллэз, эпос, электроннӧй система, медбы буржыка велӧтны коми-пермяцкӧй кыв, и мӧдік результаттэз миянӧс тожӧ нія радуйтӧны. Мӧдік тӧдчана направлениеӧн лоӧны народнӧй и авторскӧй наследиекӧт йитӧм проекттэз. Эта направление сьӧрті министерство реализуйтіс ни «Наследие», «Сьыв да ов» нима этномузыкальнӧй проект. Проекттэзын главнӧй сія, что мийӧ изучайтам, велӧтам сійӧ наследиесӧ, кӧдӧ миянлӧ колисӧ, и вот кӧдӧ мийӧ изучитім, кӧдӧ мийӧ велӧтім, сійӧ мийӧ отирыслӧ мыччалам книгаэзӧн да дисккезӧн. Эна проекттэз результаттэзӧн лоисӧ миян книгаэз, кӧднӧ мийӧ лэдзам кык серияын. Это «Коми-Пермяцкӧй округлӧн писателлез, гижиссез» и «Пармалӧн гора нима отир». Вот эта серияэс тожӧ ӧтік дизайнӧн, ме думайта, нія уже тӧдчанаӧсь, нійӧ тӧдӧны и видзчисьӧны школаэзас, видзчисьӧны библиотекаэзас, медбы используйтны асланыс уджын. Тӧдчана отир юбилейез кежӧ мийӧ чулӧтам творческӧй рыттэз, память рыттэз, конференцияэз. Ыджыт учёнӧйезлӧн юбилейезлӧ козьналӧм конференция неважын чулаліс велӧтіссезлісь удж бурсьӧтан институтын. Кыдз шуисӧ участниккез, вильсӧ позьӧ чужтыны важись, кӧдӧ кадыс мыччаліс ӧддьӧн бурӧн. Эта годӧ Коми-Пермяцкӧй институт готовитіс и лэдзис кык сборник, кӧдна петісӧ «Пармалӧн гора нима отир» серияись. Эта серия петӧ Министерство по делам Коми-Пермяцкого округа заказ сьӧрті, и таво, кӧр вӧлі объявитӧма год науки и технологий, петісӧ кык книга миян тӧдчана коми-пермяцкӧй учёнӧйез йылісь, Антонина Семёновна Кривощёкова-Гантман йылісь и Раиса Михайловна Баталова йылісь. Быдӧнныслӧ этна ниммес, конечно, ме чайта, тӧдсаӧсь. Раиса Михайловна и Антонина Семёновна, нія вӧлісӧ медодззаэзӧн, кин пыдына пондіс исследуйтны коми-пермяцкӧй кыв. Антонина Семёновна сія унажыксӧ исследуйтіс ономастика. Раиса Михайловна сія пыдынжыка исследуйтіс диалекттэз. И вот вӧлі охота этна сборникӧ пыртны сійӧ материалсӧ, кӧда бы вӧлі интереснӧй быдкодь лыддьӧтісьлӧ, и велӧтісьлӧ, и велӧтчисьлӧ. Одзлань уджалӧ кыв велӧтӧм да национальнӧй школа зорӧтӧм направление. Оланӧ пырисӧ «Быдмас», «Петас», «Челядь кад» нима проекттэз. Этна проекттэзлӧн результатӧн лоисӧ учӧт челядь и велӧтчиссез понда небӧггез, кывчукӧр. Виль пособиеэз ёна отсалӧны образовательнӧй учреждениеэзісь уджаліссезлӧ уджын. Ме понда мыччавны тіянлӧ картинка, а ті меным висьталӧ, кыдз шуӧны. Повторим вместе. Кӧза. Кӧза. А эта кин? Баля. Баля. Повторяйте тоже. А эта кин? Вӧв. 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 Горӧнжык баит, чтобы быдӧнныс кылісӧ. Вӧв. Так. А эта кин? Вунӧтчин? Кань. Кань. Порсь. Порсь. Пон. Пон. Эта? Кӧч. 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 Молодцы. Пиян — это кто? Лена. Медведь. Нет, пиян — это детёныш. Детёныш, да. Вам нужно у взрослого животного найти детёныша и провести линию. Найдите взрослого животного. Корова. Корова. Мӧс. А Епа-охотник будет с вами повторять на коми-пермяцком языке. А, вот, вот. У медвежонка кто? Ошпиян. Детёныш — ошпиян. Эта кин, Ваня? Ваня? Ну, порсь. Если порсь, то порсьпиян. Если кань, то каньпиян. Миян челядь садын уна вын сетӧны коми-пермяцкӧй кывлӧ, литературалӧ и традицияэзлӧ. Челядькӧт ми чулӧтам уна занятиеэз да мероприятиеэз. Миянлӧ отсалӧны пособиеэз, небӧггез да методическӧй литература. Мукӧдыс сэтісь лӧсьӧтӧмӧсь Коми-Пермяцкӧй округ делоэз сьӧрті министерство заказ «Общество и власть» нима государственнӧй программа отсӧтӧн. Занятиеэз вылын ми орсам, лыддьӧтам, кывзам, сьылам, челядьлӧ сія ӧддьӧн гленитчӧ. Мый нӧ сэтшӧм Родина, мый нӧ сэтшӧм горт? Кытӧн мийӧ чужим, кытӧн мийӧ олам, кытӧн миян садик, кытӧн миян школа. Вот мый сэтшӧм Родина, вот мый сэтшӧм горт. Трин да тран, трин да тран, вӧрын трангӧ мӧс жыннян. Оша-Миша, чукыль кок, матӧ мӧс дынӧ эн лок. Сія миян ӧддьӧн лёк, пасьтӧ чӧвтас, сідз и тӧд. Догоняй, угадай, да, угадай. Угадай, принеси. Коми-пермяцкий язык нравится. Чем? Потому что животные другими это именами. Я знаю порсь, козёл, кӧин и всё. Коми-пермяцкие книги надо выпускать, потому что, чтобы это всем полезно было, чтобы все знали коми-пермяцкий язык. Быд год чулӧтчӧны уна мероприятиеэз том пӧлӧс понда. Радейтанаэзӧн лоисӧ челядь понда орсаннэз «Дзолимпиада», «Пуксьы да ваксьы» нима коми-пермяцкӧй кыв вылын КВН. Таво пондӧтчим реализуйтны проект, кӧдӧ сідз и шуимӧ «Орсам». Эта проект пытшкын миян чожа петас книга, кӧда ыджыт книга, подарочнӧй книга коми-пермяцкӧй орсаннэз йылісь. Сідзжӧ миян на подходе, кыдз шуӧны, игра-лото «Вӧр-ва». И электроннӧй играэз, кӧдӧ керисӧ миян конкурс пытшкын. Колӧ кернытӧ эшӧ унажык, мед миян коми-пермяцкӧй кывным да культураным эз кус, зорамис и оліс одзлань. «Общество и власть» нима программаыс пондас мунны одзлань. Мийӧ пондам уджавны эта программаӧн и одзлань, и думайта, что результаттэс лоасӧ. Кудымкарись культурно-деловӧй центрын мӧдік год ни уджалӧ коми сьыланкыв сьӧрті театр. Шусьӧ сія «Вежалун». Театрыс аслас программаӧн донтӧ Парма мулісь кыв да культура. Инькаэз-участницаэз, а ӧтлаын ныкӧт и кык боёк удав зонка. Мыччалӧны отирлӧ важ обычайез, обряддэз, вежалуннэз. Висьтасьӧны приметаэз да поверьеэз йылісь. Мыччалӧны сійӧ, мый вӧлі нылӧн гортын. Бура да волькыта сьылӧтӧны чужан му и вӧр-ва. Гажӧтчӧны и гажӧтӧны йӧзӧс ас творчествоӧн. Бур лун тіянлӧ. Бур лун. Но мыйкӧ комиӧн сьылатӧ миянлӧ? Но, конечно, сьылам. Но сьылыштӧ. Сьылам мый-нибудь. Татын быт коть товарищ, коть косяр, магазинэз эз оскы да иган, коть пачкын воштатык шоян-юан. Огӧ тӧд, кочкалабы гажтӧ на сынялабы. Арыян аш бӧр гортад вертамӧ, тыр товармия шӧрын ваямӧ, рӧдукас негритӧ пуксямӧ, рюмка окын невночка юамӧ. Кыжӧ на сылыштамӧ, окни тайӧ кытыштамӧ, кыжӧ локтан, кыжӧ локтан, кыжӧ локтан, кыжӧ локтан. Босьтасим на босьтасим, мыдзим невна. Шоччисьыштім, винаок невна юыштім, сейчас дальше пондам мунны, вертас чужӧдӧ. Ой, кытшӧм бура мужиккес сьылӧны, а ме эта сьыланкывсӧ эг на кыв, виль ли мый ли сія? Эта виль, гижис сійӧ миян театрись заслуженный артист Анатолий Иванович Радостев. Ой, кӧда «Гузи да Мезисӧ» гижис? Мый нӧ. Ой, кыдз сія видзӧтӧ, донтӧ, коми-пермяккес сійӧ ӧддьӧн любитӧ. Миян эм КДЦ-ас театр коми сьыланкыв сьӧрті. Дак инькаэс рочӧн оз и баитӧ, нія прокод баитӧны комиӧн, быдӧс тӧдӧны, вот ме ӧні кора да и кывзыштамӧ. Ой, сватья, вовк, знамена, видзчиси да видзчиси, чисто гажтӧмчи. Ме тожӧ, ынтем радейтӧ да сюсьсӧ. Мури перемаси. Да это... Эй, куды баит, баит на. О, так поди унад чини. Эй, унад, эй. А ми эта сьыланкыв мӧдам сьывны, ветымӧ. Сьылан, верно? Сьыла, сьыла. Сьылан, да? Ну, сватья, со сьылан. Мийӧ сувтӧтімӧ неӧтік ни театрализованнӧй представление. Баитім, мӧйму висьтасимӧ кушак кад йылісь. Арнас висьтасимӧ Оспожжа лун йылісь. Оспожжаыс сія, Валериана, эта обрядсӧ инькаэс висьтасисӧ, деревня Борисоваын кӧдна олӧны. А эта год вылын мийӧ висьтасямӧ, баитамӧ мӧдік обряддэз да обычайез йылісь. Виль год, кыдз Василий вечер панталісӧ, кыдз панталісӧ Масленица. И мӧдік эта обряддэз дынӧ миян эмӧсь сьыланкыввез. Сьыланкыввез адззамӧ небӧггезісь, а музыкасӧ ны дынӧ керӧ Евгений Иванович Фирсов. И этасянь миян лоӧ театрализованнӧй представлениеыс буржык, и коми кывыс шогмӧ ӧддьӧн бура да бытшӧма. Инькаэс, ӧні «Марьюшкасӧ» сьыламӧ? Сьыламӧ! А тэ, паськыт пармалӧн ӧткаса кар, Кува дорись расӧ поздісин дзик тар. Тэ йӧрӧ, тэ керкуӧ век ась оз пыр ни шог, ни беда, ни мӧдік сьӧд гудыр, ась гажыт ыждалӧ, кыдз кузь сьыланкыв, ась гимнӧн горалӧ гӧгӧр коми кыв.